Zdravo, phralalen, Božji blagoslov. Ko akava video mangava te kerav lafi baši jekh but važno nešto, so mangela o Isus sekova verniko te kerel redovno, za da te spomnina adava so kergja amenge ko krsto. Hem te sikava amaro mangipe hem blagodarnost leske baši adava so kergja amenge. Ka kera lafi hari baši Gospodova večera. Ka čitina prvo ko Matej, kaj so o Isus hala sine i Pasha pe učenikoncar, pred leskere dušmajna te astaren le hem te merel ko krsto. Ama pred te čitina, ka objasninav hari baši i Pasha. I Pasha tani jekh but važno judejsko prazniko, so o Devel zapovedingja e Judejcon te keren, za da te spomninen lengoro osloboduvanje taro ropstvo ko Egipet. Pred te bičhavel e meribaskere angele te mudaren e prvobijande čhave ko sekova egipetsko kher, o Devel vakergja e Izraelconge te mudaren jekhe bakre hem te čhiven leskoro rat upra ko vudar, avrijal, za da o angeli te dikhel adava hem te nakhel, bez te pipinel e Izraelcon. Adava sine jekh but šužo jasno slika baši o Isus, kas so o Devel palo but berš ka bičhavel lajne te merel sar nevino bakro, sar kurbani, te spasinel amen taro e Devleskiri holi, baši amare grevja. Pa otkako o angeli mudargja e prvobijande čhave ko sekova kher, o faraoni, neli, o caro ko Egipet, mukla e Izraelcon te džan peske taro ropstvo. Znači, adava prazniko slavinela lajne o Isus pe učenikoncar, i Pasha. Ajde te čitina ko Matej so kergja o Isus ko adava vreme. Ka čitina ko nevo romano prevod. A koga hana sine, o Isus lela maro, blagoslovingja le, phaglja le, hem lenge razdelingja le e učenikonge, hem vakergja: Len, han, akavaj tano mlo telo. Togaš lela i čaša, hem zablagodaringja, dengja la lenge hem vakergja: Pijen sarine olatar, soske akavaj tano mlo rat e zaveteskoro, kova thavdela baši bute dženenge, baši oprostiba e grevonge. Znači, phralalen, akate o Isus lela o maro hem i mol, hem vakerela pe učenikonge nešto nevo. Ov čhivela ko maro hem ki mol jekh nevo značenie. Vakergja deka o maro predstavinela leskoro telo, so ka phagel pe ko krsto. Hem i mol predstavinela leskoro rat, so ka čhorel pe baši amare grevja. Ov vakerela deka leskoro rat tano mlo rat e zaveteskoro, ko javer than pišinela rat e neve zaveteskoro. O lafi zavet značinela dogovor maškaro Devel hem o manuša. Ko purano zavet o Devel kergja jekh dogovor e Izraelconcar, kaj so ola trebela te šunen e Devleskere zapovedja, hem trebela te mangen e Devle, hem ov, o Devel, ka arakhel len, ka blagoslovinel len, ka zaštitinel len. Ama akana, ko nevo zavet, so stvoringja o Isus, o Isus mulo sar kurbani baši amare grevja, te šaj amen te ova oprostime, hem oslobodime taro grevja, ako pokajnaja amen hem prifatinaja e Isuse sar amaro Spasiteli. Togaš o Isus kerela amen neve manuša, dela amen e Sveti Duho te živinel amende. Znači, akate ko Matej, kaj so čitingjem, o Isus objavinela nešto sosema nevo, hem vakerela leskere vernikonge te spomninen adava, koga hana o maro hem koga pijena i mol. E akana te čitina so pišingja o apostol Pavle. Ko prvo Korintjanja, 11-to glava, o Pavle povtorinela adava so vakergja o Isus, pa objasninela poviše sar kerela pe sine adava ki crkva. Ajde te čitina nekobor stihija akatar. Зашто јас го примив од Господа она што и ви го предадов, дека Господ Исус, во онаа ноќ во која беше предаден, зеде леб и благодари, го раскрши и рече: „Земете, јадете, ова е моето тело, кое се крши за вас. Правете го ова за мој спомен.“ Исто така и чашата, по вечера, и рече: „Ова е чаша на новиот завет во мојата крв. Правете го ова секој пат кога пиете, за мој спомен.“ Znači, but i slično adaleja so vakergja o Isus ko Matej, neli? I si but poviše akate ki akaja glava baši Gospodova večera, naj te čitina sa, ama akana ka puča amen disave but važna prašanja baši Gospodova večera, pa ka dikha o odgovor akate ki akaja glava. Prvo, so značinela Gospodova večera? Soske keraja kava? Dikhlem deka o Isus vakergja baši mlo spomen, znači te na bistra adava so kergja amenge ko krsto. Ama te čitina o naredno stiho, isto ko Prvo Korintjana, 11-to glava, soske si panda jekh pričina. Зашто секој пат кога ќе го јадете овој леб и ќе пиете од оваа чаша, ја навестувате Господовата смрт, додека дојде тој. Znači, navestinaja leskoro meriba, vakeraja sarinenge so kergja ov, hem ko jekh način slavinaja le adaleske preku akaja Gospodova večera. Znači, but značajno. E akana panda jekh but važno prašanje. Koj našti te lel Gospodova večera? Šaj šungjen deka nekoj na smejnena te len, ili šaj nekoj tumendar ponekogaš darana te len, soske šungjen razna bukja ki crkva. Prvo na prvo, kaske tano akaja večera? Normalno, o Isus dengja akava spomen pe vernikonge, okolenge koj verujnena ki leste, hem koj mangena te sledinen le. Ama dali si situacija kote so nekoj na trebela te lel? Te čitina o naredno stiho, isto ko Prvo Korintjana. Затоа, кој јаде од лебов или пие од оваа Господова чаша на недостоен начин, ќе биде виновен против телото и крвта на Господа. E, akate pišinela nešto but strašno. Ako nekoj lela ko nedostoen način, ov i tano krivo, baši e Isuseskoro telo hem rat. So značinela te lel ko nedostoen način? Znači, tu lea, a na priznajnea ili na ceninea adava so o Isus kergja tuke ko krsto. Naprimer, tu na verujnea voopšto ko Isus, sar Spasiteli. Tu na pokajngjan tu, na primingjan le sar to Gospodari. A ako tu lea, ama na verujnea, lea ko nedostoen način. Na ne šukar adava, but opasno i adava. Trebela prvo te poverujne, te pokajne tut angla ko Devel, te primine e Isuse sar to Spasiteli, pa posle šaj slobodno te le blagodarnostea. Togaš lea ko dostojno način. E, akana soske vakergja o Pavle deka nekoj lena ko nedostoen način? Neli akala manuša kaske ov pišingja akava lil, sine sarine vernikja? Ako čitina hari poangle, dikhaja deka sine ko adava vreme ki adaja crkva ko Korint, neli, kaske pišingja o Pavle akava pismo, Prvo Korintjana, ote sine but baro problemi. Ko adava vreme, o vernikja sine zaedno but često. Ko Dela apostolski vakerela deka ola sine zaedno sekova dive. Hana sine zaedno. Hem, na ne but informacija, ama izgleda deka ola isto lena ine Gospodova večera zaedno but često. Ola kerena ine sar ručko ili večera zaedno. Pa ko adava vreme, lele hem o maro, hem i mol. Adaleske vakeraja le Gospodova večera. E, akana so sine o problemi? O Pavle objasninela amenge o problemi, hari poangle ki akaja glava, Prvo Korintjana 11-to glava. Nekoj pobarvale phralja, phenja, avena ine ko sobranie, šaj hari porano avena ine, soske si len vreme, neli, barvale, hem anena ine but šuže bukja hajbaske, but šuži mol pibaske. Pišinela deka ola, neli, o pobarvale phralja, hale hem pile sa. Na udžarge o počorole phralen te aven, hem na mangle ništo te delinen e čorole phralencar. O barvale čak ule mate, soske doborom pile, džikote o čorole phralja ačhile bokhale. Dikhea li so kerena? Ola na sikavena mangipe e javere phralenge. Ola na prifatinena deka akava i Isuseskoro telo. Sarine siem jekh, sarine siem ednakvi angla ko Devel, hem sarinenge trebela te sikava mangipe. Ola kerena razlika maškaro phralja, ola na priznajnena deka o Isus mulo za da te kerel amen jekh telo. Ola hana ko nedostoen način. Eke adava sine o problemi baši so o Pavle kerela ine lafi. So te kera amen akana? Sar te džana dali haja ko nedostoen način? Ajde te prodolžina akate hari ki isto glava. Но човекот нека се испита себеси, и така да јаде од лебот и да пие од чашата. Зашто кој јаде и пие, а не го распознава Господовото тело, јаде и пие за свое осудување. Затоа мнозина се слаби и болни меѓу вас, а мнозина и умираат. Znači, phralalen, trebela te ispitinamen korkori pes. Trebela te dikha dali raspoznajnaja e Isuseskiri telo, sar so pišinela akate. Akate o telo leskoro značinela sa o vernikja. So značinela adava? Znači, pre te la Gospodova večera, trebela te dikha pazlivo ko amaro srce hem amaro ponašaj. Dali sikavaja mangipe e phralenge hem e phenenge, sar so trebela? Dali oprostinava e phralen, ako nekoj grešingja protiv mande? Dali kerava razlika maškar o phralja, sar so kerena ine o barvale ko Korint? Neli, ako džanava deka mangava e phralen sar so trebela, šaj slobodno te lav radosteja hem blagodarnosteja. Ako slučajno isi problemi, so posigate vakir adava e Devleske, hem ka oprostinel tuke. Hem ako potrebno te dža hem te oprostine tu nekasaja, ker adava da. Dik so vakirgja o Pavle akate. Prvo phengja te ispitinamen. Palo odova vakirgja: „И така да јаде од лебот и да пие од чашата.“ Znači, amen, sar vernikja, trebela te la i Gospodova večera. Trebela te ispitinamen pa te la. Nekoj phralja na lena, ili but retko lena. Soske, na džanava, šaj darana, mislinena deka nane dostojna, šaj nae len šukar odnosja nekasaja, hem mislinena deka na trebela te len. Ama adava i bari greška, phralalen. Amen trebela te la, sar vernikja. Ispitin tut, hem ako džanea deka mangea e phralen, sikavea lenge mangipe dokolku džanea te kere, togaš le, radosteja le. Šaj nekoj ki ti familija holjanela tuke. Akate na kerela pe lafi baši asavke bukja. Phralalen, šukar i te ovel amen strahopočit e Devleske, ama ako tu redovno na laja soske osetineja deka na sian dostojno, akate isi baro problemi. Nane šukar adava, but opasno adava. Na haljilan so mangela te vakirel akate. Tu ponašineja faktički sar neverniko. Mange e phralen hem slobodno le. Dobro, isi panda disave prašanja so šaj te puča baši Gospodova večera. Koga hem kozom često te la? Baši akava nane amen but jasno upatstvo ki Biblija. Me verujnava o Devel kergja adava namerno. Sar so haljovaja taro Prvo Korintjanja hem taro Dela apostolski, o vernikja ko adava vreme kerena ine često. Ama točno kozom često na džanaja, nane amen informacija. Avdive nekoj crkve kirena mesečno, nekoj kirena sekova kurko, šaj isi nekoj so kirena sekovo dive. Najvažno, amen te kira adava redovno, phralalen. E akana panda jekh prašanje. Savo maro, savi mol te koristina? Neli, dali mora te kira Gospodova večera posebno mareja, na primer maro bizo kvasac, sar so kirena ine o Judejcija ki Pasha? I Biblija na vakirela nigde deka mora te kira agjaar, samo pišinela maro. Najvažno i te spomnina adava so kirgja amenge o Isus, hem te sikava mangipe maškar amende, a na te sledina jekh zakoni, baši savo maro koristinaja. Isto baši i mol, nekoj koristinena mol, nekoj sar soko taro drakha. Važno i te spomnina leskoro rat so čhordilo amenge. Dobro, phralalen, te la i Gospodova večera redovno, sar so zapovedingja amen o Isus. Te šaj te slavina le baši adava so kergja amenge. Te šaj te ova popaše oleja, hem popaše e javere phralencar. Našti mukaja akaja zapoved. Ako sian verniko, but i važno te le, redovno te le. Samo te le ko dostoen način. Znači, prvo te moline tut, hem te razmisline dali mangea sa e phralen sar so trebela. Ako na, pokajn tut anglo ko Devel. Ote ko momenti, hem le i Gospodova večera. Slava e Devleske, slava Isuseske, baši adava so kergja amenge, so spasingja amen. O Devel neka blagoslovinel tumen.